Оньтаси, ама һоохаан нимхалан бихин куни, тарака аманти оролбук гэлэт найракан, хисаатин нимхалран тадук кучукаанта би, бими, адукимма, кучукукакамма укчаан даку. Омнакаан тара еха, уман атикаан бичча. И тарога атикалкаан этика, таралбу хутатан аття бичча. Таратко анда аття һоохаара набутькара чаат хутна леслака, хутта бихаккуника. Нана атикаан бими ер хыннани дэлби жуутанча. Тара жуутанча, омнакан этикаан тара вача хербача. Хербачалари е хуркачаан нюуча тарага ядук. Ана тарангатан инэн тан инэн чагурмера долбани бихичи букатан уян качакаан буката хони ду хони хуркачаан очи. Тара орол бикостиникаан оролтан тоялчар, уян камма токи бутучаман жалтан тин бурунчи жаккара жалтар. Тачин букатан оролчиникаан гудин кору бихи жура чалочал. Остуре бунду. Ити капсатимди.